المسافرين. إيه. ما عرفنا ثانيين. حماد لابس شورت أزرق، عبد الرحيم. ألو. يلا، زتيت لك، زتيت لك. حبك عليك عسل. عائلتك هنا ولا راحت على سوريا؟ لا، أنا لحالي هنا ونازل هسه على سوريا. يعني اليوم تطلعون على سوريا؟ اليوم كله تطلع عائلتك على سوريا؟ لا، بس أنا لحالي نازل على سوريا. بالبيت شي؟ كل أهلي بسوريا. بسوريا. إن شاء الله ما عليهم شي. ما عليهم أي شي، ولا عليهم أي شي. اللي هنا الجو على تركيا، اللاجئين كلهم يرجعون من تل أبيض؟ قاعد يرجعون، هاي شفت هنا، كلها العالم قاعد ترجع. إيه، وإن شاء الله الأوضاع زينة. أهلك هنا؟ والله أهلي هنا، بس أريد أروح على سوريا، أريد أروح أشوف الصار ما صار. والله. منو استلم هنية؟ منو استلم تل أبيض؟ تل أبيض؟ إيه، خذيت أخبار، شنو؟ استلمها الجيش الحر. الجيش الحر والكراد. إيه. إيه والله. اسمك؟ محمد، محمد جدعان الشحنة. محمد جدعان. أخ علي الشحنة. إيه، على راسي. يعني أهلك هناك ولا هنا؟ أهلي بجديدة. بجديدة. إيه. سوريا. سوريا. أيوة. الحزب المستلمين البوابة قاعد يفوتون، من هم، الجيش الحر ولا حزب الـPYD؟ لا، حزب الـPYD. إيه. قاعد يفوتون عالم حزب الـPYD؟ يفوتون، إيه. إيه. جيش الحر قاعد يفوتون السوري اللي جاي. إيه. قالوا حكي شي متعالقين حزب الـPYD وكتيبة أبو عيسى. إيه. حكي؟ إيه. أبو عيسى من الشامية هذا. إيه. من عندنا من غاد. إيه. شكرًا.